大家平安, djavadjavay a mapuljat, sikinljivatjen a mapuljat nua tja Cemas. Saka tucu a kadjamadjaman, aru kitulitjen tua masanmusalj a kai nua Cemas. Imaza i tua tjaucikel ni Yohan, imaza i tua 18 a suratjan, imaza i tua 36 a kayan, a patje 37 a kayan. Temevela ti Yisu, a ku pinaljavakan inika imaza i kacauan. Nu kana imaza i kacauan a ku pinaljavakan, kana ken a sinikiqeci nua marka ku sasekauljan. Tua inika sipatavelakan tanuaken a pasa tua Yudaya a caucau. Ljakua a paqulid inika imaza i kacauan a ku pinaljavakan, aya. Manu qivu ti Pilatu, aku sun a namasan huanti pai, aya. Temevela ti Yisu, tisun a na qivu tu huanti aken. Mavan aicu a sinipualjak tanuaken. Mavan a ku sinisakacauan. A uri pasekeljang tua patjara kaqulidan a tulu. A pasususu tua kaqulidan a tulu a timanga, kilangdangda tua sa ku kai, aya. Aicu kai nua Cemas. 約翰福音18章36節到37節。 耶穌說：「我的國度不屬這世界。如果我的國度屬這世界，我的臣民一定為我爭戰，使我不至於落在猶太人手裡。 不，我的國度不屬於這世界。」彼拉多說：「那麼你是王嘍？」耶穌回答：「我是王，這是你說的。我的使命是為真理作證。 我為此而生，也為此來到世上。凡是屬於真理的人，一定聽我的話。」Aicu kai nua Cemas. Aicu a kaqulidan a kai nua Cemas. Na semavarung, mavan a tja kasizuan tua mana a tja picul, a tjinana na masalu tua tja Cemas, sa tja pasususu tua mana pazazekatj nua Cemas. Namatazua mana na uri makaya na saceal na sulivat taicu tja kinikacauan, saka malimali ka inuli. 主啊，你來到世上，為要傳揚真理，使眾人因這真理而得著真正的自由。 願我的心緊緊跟隨，並確實將真理的道活出來，成為你所喜悅的兒女。奉主耶穌的名求，阿們。Malimali, lamunan a sulivat tucu a kiniqadavan. 平安。